Tayuk tuai. Oi, tayuk tuai. Gemuk ko. Piu. Ko kata mau ko, ah. Masih mau ko, ah. Ni cerita kata mau kira tayuk tuai. Gemuk ko, ko meeting ini. Oh, ko namen cerita ni di muko. Masih ada baca cerita, bukan cerita, alau agak nubah aja, kan. Tadi lu bajau kilo, uku mukua bajau nu, mukua handphone, mukua slop nu. Hari yang ko dah mukua bajau nu, tai ne ko kan bi bajau blau, ko tai ne dah rua blau, ko itu sih slop untuk blau. Ku mau kan, oh, tunggu apa lah, cinto ngen lawi luyen. Dia oke? Ko mukua bajau blau, slop blau, handphone. Coa si untuk nu. Coba. Untuk manui ni. Ubo sesiko. Dia uyo bukti ne ko kan? Ba pilu ko, pilu. Ya, pilu dah. Ya, sepi tanpamu. Ba ko bidu, asai ne ko dio. Ko mukua bajau blau, slop blau, segala entah blau, lei semanui. Coa manui maham ko sudo ko. Alah, cinto ngen lawi luyen. Betul, si magea wanita sesungguhnya, wanita sesungguhnya. Api de bodoh na ko. Cak dia, ko bakal cocok, ko cocok, ko seorang, uku masalah ne, selalu masalah. Nah, aku kira ada solusi, kita cari solusi, cari solusi. Yo, memang pilu, sunyai ko yo, sunyai yang ko tai sebaso ne dah sepi, sepi idup nu. Ah, ko dah bajau yo. Coa tukua bajau nu. Mukua bajau manui. Au. Selop, coa tukua dah nu. Tukua bajau selop manui. Dia manui ne ko yo? Alah, si magea wanita sesungguhnya. Ba ko ne sadar. Amen ko mediak tayuk, mediak ngen manui. Ba ko mengharap abadi. Coa ko nam nikah dah. Dia si magea lawi nyungan. Mako ne mesti mediak ngen lawi. Amen apa sih piko? Kira-kira pakai carilah si mediak ngen lawi, ko carilah. Tiko. Memang ne ko beleak duai, ko, oh, beleak duai, oh. Ko macam dia beleak duai, lawi pada beleak duai ne, oh yo. Nam sebelah duren. Gak nu belah manggis, gak nu yang blau lubang, cata megegelak terbelah tentu wes. Kan ko yo? Ko ade sepi tanpamu, nak kuye ya. Oh, ba ko bidu, ko dia si sepi tanpa. Dia selah serang ko yo. Ketawa ko dah gigi gembel, ko tiba bang gigi, ya dah. Tapi gilo ko saja. Memang ko gilo, sudo ko mikir lah. Udah mabiak caci, mabiak caci ngen manui dulu. Ba ko madeak uku kisit, dah kisit ngen manui da yo, ke calon ke manui, tersesip belum modal. Model nu ya mau. Ko dah beli manui ke ada ribau, do sesotos ribau. Uku coa dah alau dah, hati manui itu bener-bener, uku coa belum. Coa si level nu, ya? Coa si level ku, wak model nu yo. Gimana ko? Coa kelas nu, kulo si level ku. Coa si kelas nu, ba ko mok aduk ku, ah, coa si kelas nu dah, mediak ngen aduk ku. Itu dah aduk. Ade alau ya aduk ku, ah. Uyo ko kidek kan? Kidek ne ko ba madeak uku belo da. Uyo ko keno azab, ko yang ade celuk. Mako ne, amen ko. Manyok madeak ne. Ko mediak abang manui. Ko bas manui, mediak ngen manui. Amen apa dia? Ko bi ma awal, nak ke masa nuku yo. Ha, amen ko mediak ngen manui, amen manui mediak nak tahu. Jibeak cakap datang gak do lawi sesi. Ha, lawi sesi dua ji ai. Ha, dio, ha, lawi sesi. Ko mediak coa si ba abadi dah. Kalau nikah ngen manui, dia gila, sabar ko. Oh, ko pilu, ko kidek. Ko ba bukan madeak uku belo da. Gara ko ngen aduk nu, gara ko ngen aduk nu. Ade ko melei dia, aku cek, ku cari aduk ku, ko madeak uku kisit. Yo kisit, sesi baik ku kisit. Uni ku royal lawi nu. Oh, gak mabis caci nu ngen manui kute. Ah, manui coa galak ko. Magea ngen lawi sesungguh ne. Bajau blau nakui ne, salam tau ngen lawi nien. Slop blau nakui ne kuanu. Alah, si magea lawi luyen. Handphone ne kuanu blau. Nakui ya. Nakui mete ne. Kan ko pilu, jika si tanpamu, ba ko pilu dah. Ko pilu tanpa segala hal ne. Cakak ko beresik. Pilu tanpa segalo ne. Bajau cagen, rua cagen, handphone cagen ko. Kidek ne. Gen kelok nu yo, ha? Gen kelok nu yo. Uku lo masih belek ikan aku terus. Coa si dupun ku, uku coa ade belek kan, uku ko makan ku ade dupun. Pir ko yo. Ko iro ba cakon, wei, ko melu ba. Uni ba ko madu lah. Jibeak ko royal idup manui. Semanui apa sebatan semanui. Ko semanui, mete semanui. Manui nien ba. Magea ko ba lok caci nu bae, ko nu bae. Lok si handphone nu, dak lok si bajau nu kuanu. Sudo nganti si makei bajau blau, rua blau, handphone ade, selop bi blau kulo. Kalau cinto ngen lawi sesungguhnya kan ko. Ha, ade tu gigit jari, ha. Oh, gigit jari ko. Jibeak ko dah, jibeak dah, uku curhat ngen ko, guys. Jibeak masalah nu sudo siapa jawab. Tapi di hati ku terus, nasi naga tayuk tu ada mak bau awal wan pasai ne. Hidup naga nu, coklat hidup ular nu. Apa nu? Jadi nyuak ko ni, Pak. Bakal kata gimana? Oh, gua. Ku madeak, buat jibeak, bukan melei manui. Terus si madeak uku kisit ngen manui lah. Dia hidup lah. Api ne. Halo. Halo, Mbui, gen ulak nu, Mbui? Halo, Mbui. Asai gero nu, Mbui, ya? Lah, biasa bae. Ade tun madeak ko tayuk. Oh, ya, ade tun madeak ko tayuk tuai. Gero ne? Ade tun madeak ko tayuk tuai. Gero ko do? Siapi madeak? Ade, coa lok madeak api ne wai, pokok ne tun madeak ko ba tayuk, coa ko miak. Sikit-sikit ade, wak. Ko tayuk tuai. Rumpi, ade anak. Coa ade masalah dah. Coa ko ngiak yo? Ibarat ne do o, gero? Si, amen uku lagi, amen uku. Tu kan bukan madeak. Uku kan tayuk tuai, kan? Lah, memang uku tayuk. Au, uku yo uku tayuk. Uku kan tayuk, nde tun tayuk. Coa uku ngiak. Memang uku tayuk. Coa ko ngiak yo tun madeak ko tayuk tuai yo? Ulang ngiak, uku tayuk nien. Dua galo. Au ku. Au ku lo. Si dah sesim cem tayuk amat sesalak kulo misalnya kan. Cara paham cem tayuk o. Si tayuk o, ade tayuk tuai, ade tayuk awai, ade tayuk angen. Ade tayuk gelap. Ade tayuk coa lok nadeak, ade tayuk cem ne dau. Gero tayuk angen? Tayuk tuai, misalnya si bi tuai, tayuk ne bi tuai. Tayuk awai, obe lah tayuk tu meletik-meletik o. Amen si tayuk angen, nah paham ko angen kan? Gero de jelas si tuai de coa, taro jijai de coa, ya. Amen tayuk angen o dah, antaro lok ja tayuk, jano lok coa o. Agok maju mundur o. Agok bimbang. Amen tayuk tuai o berarti si bi nayuk nien. Tayuk tuai, tayuk awai lebih nayuk nien. Amen tayuk angen o antaro dah. Oh, agok bimbang. Tayuk bimbang. Cem madeak cem. Cem tayuk dau lagi. Tayuk tuai, tayuk awai, tayuk angen, tayuk gelap, tayuk coa lok nadeak tayuk. Sudo o, tayuk dau cem, cem-cem luyen dah. Oi, gero tayuk gelap o se? Lah, amen uku, lah uku yo tayuk. Tayuk gen? Tayuk cok baru, cok. Wai. Coa uku ngiak gara-gara sado do, misalnya ko do tun tayuk, si coa lok do tayuk, nadeak ne si nyo ko ne. Amen ko coa lok nadeak tayuk, ba ja tayuk ne. Resiko ja tayuk dah, de tiko dah, ku cok. Amen do o, tapi tergantung nadeak, amen ko ngimo, misalnya tayuk, ade salah ko. Amen ko dah tayuk, ko tayuk. Abak ko tayuk. Ai, o, coa tun ngiak. Ko ga kemeng tayuk au, ko gamak tayuk ngiak ne ko. Dengar cem ne, ade tayuk buk panjang, ade tayuk buk cepak, ade tayuk ular pujik. Woi. Dari resiko ne tayuk gelap. Tayuk gelap baru kalau jemlah tayuk. Kasi kalau babok ne meleu, coa? Lah, ba babok meleu tayuk gelap ba Tayuk gelap o, si tayuk. Sudo o, coa lok nadeak tayuk. Sudo bebunyi nien. Nadeak nang indok ne si manui nien. Nak luea si nayuk. Pendek tun tayuk, indok ne coa mimo, tiak ne coa mimo, madeak si tayuk yo. Ha, jo ba resiko tayuk gelap yo dah. Bahayo tayuk gelap. Do ga mopoi tun. Tayuk gelap ade masalah dah. Amen tayuk gelap o, kunei dasui dau nien manui ne. Nak luea nyelawei, makei jah lawei, bunok ngen tayuk dau o. Giliran indok ne namen, si madeak coa si tayuk. Padahal si tayuk o, macem tayuk. Sudo indok ne kulo dah tiko dah, tiak ne kulo dah. Coa tijai madeak anok ne tayuk, padahal anok ne bunok ngen te, anok ne tayuk, tak bahayo dah, tayuk gelap. Amen tayuk, nadeak tayuk, uku coa ko. Uku ngen indok uku ten, uku tayuk. Maksud yo masalah, aji ba, masalah doso, masalah masing-masing, barak uku, misalkan, doso ba uku. Do kan urusan ku ngen Tuhan. Jibeak ngurus doso tun. Dau doso, ya kan si doso tayuk bae, ya. Tayuk memang si doso, misalnya kan, tapi kan yang penting coa maling, coa gemak tun, coa madu domba tun. Hai, o. Karena tayuk, tayuk berprestasi. Ajo galau tayuk, ipe ba tayuk. Mopoi tun milok dek ne. Sudo o miling coa tetegen ne, bogoa gunguat, sudo maling, merampok. Ha, sudo kesigo misalne. Lok ulak gemak tun o. Ha, jo coa buliak ajo tayuk. Ipe ba tayuk, ipe ba gemak tun o. Au, coa. Au. Abang, kodang bui paso bui. Lok tayuk tu si paso. Tayuk paso, sembiang pulo. Jo sebenea ne de guno ne sembiang, nyenye sembiang mewatau guno da para tetayuk yo, para do ne nagak o. Para gak lok tayuk tu tayuk sembiang, soal sembiang, soal do o paso, soal ibadah. Karena urusan te ngen Tuhan. Au i, au, kulo da. Dapet pahalo nabi. Ha, cas. Emang. Ha, ite jibeak ngurus urusan tun. Ha. Aja te telah lamo urusan tun. Aji ba dah. Amen de tayuk, kalau ade tayuk, patok embau gak benar, sini nyerang nge bensin. Ade tayuk, kom de tayuk. Sudo si cas ade tayuk, dua mio. Lo si panu, si belengok, tiok si belengok, miling, ngomong, ngomong, ngomong. Cas lo ngata tayuk, nembung gak. Woi, om, nah. Nah, sudo bawa kulpenya. Awarang. Awarang. Bye. Cus. Ade kulo, tayuk angen.